कार्यक्रम च बड़ा निग्घा स्वागत ऐ। स्वागत ऐ उʼनें दोनें कलाकारें दा जिʼनें अज्ज दियां एह् क्हानियां पढ़ियै सनानियां न ते साढ़े सामनै इस कार्यक्रम च ओह् साढ़े कन्नै शामल न इस बेल्लै। ते श्रीमती कृष्णा प्रेम जी, एह् आपूं इक बड़ियां अच्छियां क्हानीकार, बड़ियां प्रतिष्ठित क्हानीकार, और इंʼदा बड़ा नांऽ ऐ डोगरी क्हानी दे क्षेत्र च, बड़ियां खूबसूरत क्हानियां लिखदियां न। ते दूए न साढ़े कन्नै श्री दीपक कुमार जी। दीपक कुमार होर बी जाने माने दे, सारे लोकें च प्रसिद्ध नाटककार न, रंगमंच दे कलाकार बी हैन और रंगकर्मी न, बड़े प्रसिद्ध, बड़े अच्छे रंगकर्मी। और डोगरी संस्था कन्नै बी जुड़े दे न, डोगरी कन्नै बी जुड़े दे न। प्रोफेसर वीना गुप्ता जी बी साढ़े कन्नै न, इस बेल्लै असेंगी लब्भा दियां न स्क्रीन उप्पर। प्रोफेसर वीना गुप्ता जी डोगरी संस्था दियां वाइस प्रेसिडेंट न। ओह्दे कन्नै गै एह् डोगरी डिपार्टमेंट जम्मू यूनिवर्सिटी दियां हेड ऑफ डिपार्टमेंट रेहियां न। एह्दे अलावा एह् डीन रेहियां न जम्मू यूनिवर्सिटी च। और इंʼदा बड़ा योगदान ऐ डोगरी साहित्य गी, खास तौर करियै डोगरी लैंग्वेज गी इक स्टैंडर्डाइजेशन देने च और इक खास उसी जगह दोआने च, भाशा गी, डोगरी भाशा गी, प्रोफेसर वीना गुप्ता हुंदा बड़ा ओह्दे च योगदान। इसदे अलावा बी साढ़े कन्नै बड़े साथी जुड़े दे होने न जेह्ड़े असेंगी नेईं लब्भा दे, उंʼदा सभनें दा बड़ा निग्घा स्वागत ऐ। साढ़े कन्नै श्री पवन वर्मा जी बी हैन। पवन वर्मा जी दे बगैर ते साढ़ा एह् कार्यक्रम होई गै निं सकदा, की के एह् सारे कार्यक्रम दी बागडोर पिच्छुआं इʼनें गै पकड़ी और इʼयै साढ़ा कार्यक्रम दा संचालन करदे न और इʼयै इसदा टैक्निकल सपोर्ट असेंगी सारी इʼयै दिंदे। अज्ज दा एह् कार्यक्रम जेह्ड़ा ऐ, ओह् उस सिलसिले दी इक कड़ी ऐ, जेह्ड़ी असें डोगरी संस्था पासेआ शुरू कीती दी ऐ, जेह्दे च अस डोगरी दे जेह्ड़े ऐसे साहित्यकार होए न, साढ़े लेखक होए न, जेह्ड़े अज्ज साढ़े च नेईं हैन, अस उंʼदियां रचनां तुंʼदे तक पजाने आं और तुसेंगी ओह् सनाने आं। और एह् साढ़ी कोशश एह् ऐ कि जेह्ड़ी अज्ज दी जनरेशन ऐ, नमीं जनरेशन ऐ, ओह् दिक्खी सकै, सुनी सकै जे साढ़ा डोगरी लिटरेचर किन्ना अमीर ऐ, किन्ना समृद्ध ऐ और एह्दे च किन्नियां अच्छियां रचनां पराने जमाने कोला, शुरू कोला गै रचियां गेइयां। अज्ज अस तुसेंगी दो क्हानियां सनाने आह्ले आं। इक क्हानी प्रोफेसर रामनाथ शास्त्री हुंदी लिखी दी ऐ। उस क्हानी दा नांऽ ऐ ओह् केह् करदी, होर केह् करदी। ते दूई क्हानी जेह्ड़ी ऐ ओह् श्री रतन केसर होरें लिखी दी ऐ और उस क्हानी दा नांऽ ऐ खीरला गुलदस्ता। एह् दोए बड़ियां खूबसूरत क्हानियां न डोगरी दियां। तुस हुन सुनगे ओ, तुसें मजा आ गेदा। मेरियां बी पसंदीदा क्हानियां न, मेरियां बहुत पसंदीदा क्हानियां न। और शास्त्री हुंदी क्हानी जेह्ड़ी ऐ, ओह् उस वेले दी, पराने वक्त दी नारी दी स्थिति गी साढ़े सामने रखदी ऐ। कैसा शोशन कीता जंदा हा नारी दा। नारी बेचारी किन्नी गरीबती ही उस वेले, उस समाज च। बोली नहीं सकदी। समाज दियां परंपरा, समाज दे ढंग तरीके ओह्दे उप्पर इन्ने हावी करी दित्ते गेदे हे कि ओह् अपनी मर्जी कन्नै कोई कम्म नहीं करी सकदी और उसदा बहुत शोशन कीता जंदा हा। शास्त्री हुंदी एह् क्हानी बी उस्सै गल्ला उप्पर, इस्सै विशे उप्पर ऐ। शास्त्री होरें इस विशे उप्पर बड़ियां क्हानियां लिखियां, इस्सै विशे उप्पर। नारी केंद्रित क्हानियां शास्त्री हुंदियां काफी रेहियां। शास्त्री हुंदी क्हानियें दी खासियत एह् ही, जिʼयां इस क्हानी दी बी ऐ, कि एह् क्हानी जेह्ड़ी ऐ, एह् कोई नकारात्मक ढंग उप्पर खत्म नेईं होंदी, बड़े सकारात्मक ढंग उप्पर और इक नमीं सोच लेइयै और इक नमें विद्रोह दी भावना लेइयै क्हानी खत्म होंदी। इस चाल्ली गै श्री रतन केसर हुंदी क्हानी खीरला गुलदस्ता, जेह्ड़ी तुंʼदे सामनै दीपक कुमार होरें पढ़नी ऐ, ओह् बड़ी खूबसूरत क्हानी ऐ। ओह् क्हानी केह् ऐ कि ओह् हर व्यक्ति दी क्हानी ऐ, हर व्यक्ति दे जीवन च इक समें आंदा ऐ। साढ़े च मते हारे लोकें दे जीवन च एह् समें आई चुके दा ऐ, जिसलै अस अपने-अपने घरा दियें निक्कियें-निक्कियें उʼनें चीजें कन्नै इक मोह जेहा मसूस करने आं, जेह्ड़ियां असें बड़े प्यार कन्नै, बड़े शौक कन्नै अपने घरा च कट्ठियां कीतियां और अपना घर बनाया, अपना घर सजाया। वक्त जीवन दे अलग-अलग मोड़ उप्पर उʼनें चीजें गी अस अपने घर च आह्नदे रेह् और अपने घर गी खूबसूरत बनाने दी कोशिश करदे रेह्। वक्त तब्दील होई जंदा। जिसलै वक्त तब्दील होंदा ते फिर ओह् चीजां जेह्ड़ियां कुसै बेल्लै असेंगी बड़ियां खूबसूरत लगदियां हियां, बड़ियां अच्छियां लगदियां हियां, ओह् साढ़ी अगली जनरेशन लेई उंʼदा कोई मतलब निं होंदा, उंʼदा ओह्दे कन्नै कोई मोह निं होंदा। उंʼदे लेई ओह् जंक होंदा, कूड़ा करकट होंदा, और उसी ओह् घरा बाह्र सुट्टना चांह्दे। और इस्सै विशे उप्पर इक क्हानी ऐ, लेकिन रतन केसर हुंदी क्हानी दा कमाल एह् ऐ कि उʼनें गल्ल इत्थै निं रक्खी दी, उʼनें इंसान दे जीवन कन्नै जोड़ी लेदी ऐ। और उʼनें एह् जोड़ी लेदी कि कुसै बेल्लै जेह्ड़ा इक इंसान बड़ा रेलेवेंट होंदा ऐ, बड़ा ओह्दी म्हत्तव होंदा ऐ, ओह्दा जिंदगी च बड़ा इक नांऽ होंदा ऐ, हर पासै ओह्दी जरूरत होंदी ऐ। ओह् जिʼयां घरा दी इक खूबसूरत चीज होंदी ऐ, वक्त आंदा ऐ, इक ऐसा वक्त आंदा ऐ कि ओह् व्यक्ति कूड़ा होई जंदा ऐ, ओह् बी खत्म होई जंदा ऐ, ओह्दी कोई कीमत निं रौंह्दी, ओह्दी कोई म्हत्ता निं रौंह्दी। तो दिक्खो तुस, इस किस्म दियां एह् दो क्हानियां अज्ज अस तुसेंगी सनाने आह्ले आं। मिगी पूरा उम्मीद ऐ कि तुसेंगी एह् क्हानियां बहुत पसंद आनियां। पैह्ली क्हानी जेह्ड़ी ऐ, में, दीपक जी, तुसेंगी कश्ट देङ। जी। जी। रतन केसर हुंदियां क्हानियां, बहुत ज्यादा क्हानियां उʼनें नेईं लिखियां, लेकिन जिन्नियां बी लिखियां, बड़ियां खूबसूरत क्हानियां लिखियां। और एह् क्हानी खीरला गुलदस्ता बी खूबसूरत क्हानी ऐ। में तुसेंगी दरख्वास्त करङ जे तुस हून साढ़े दर्शकें गी, साढ़े श्रोताएं गी एह् क्हानी सनाओ। जी। क्हानी दा नांऽ ऐ खीरला गुलदस्ता। खीरला गुलदस्ता, एह् में दो बारी आखा ना इस्सै करियै कि एह् खीरला गुलदस्ता तुसें क्हानी दे बिल्कुल अंत च लब्भग कि खीरला गुलदस्ता केह् ऐ। शिवराम होरें अपने मकानै दियां पौड़ियां गिनी-गिनियै चढ़ियां ते मसां करियै उप्पर पुज्जे। मंडेरे दे कन्नै-कन्नै बने दे जंगले दी बीठा दा स्हारा लैंदे ओह् सीमेंटै दे बने दे चौंतरे तक्कर पुज्जे ते उत्थें आनियै उʼनें बन्होई गेआ। हून साह् किश मता गै चढ़ी गेदा। बैठे दे लम्मे-लम्मे साह् छोड़दे कोठे दे चौनें बक्खी नजर फेरी। एह् कोठा खʼलकी मंजला च रौह्ने आह्लें आस्तै भामें कोठा गै हा, पर शिवराम हुंदे आस्तै ते अज्जै कोला बेह्ड़ा बनी गेआ हा। इसलेई जे एह्दे उप्पर बने दा कमरा अज्जै थमां शिवराम होरें गी मुस्तकल तौर पर रौह्ने आस्तै देई दित्ता गेआ हा। कुसै बेल्लै इस कमरे च छड़ा खड़-खक्खड़ ते सुट्टे दा होंदा हा, जां घरै दियां ओह् फालतू चीजां जिंदा रवाज मुक्की गेदा होंदा हा, जां जिंदे कल-पुर्जे इस हद्द तक्कर बिगड़ी गेदे होंदे जे ओह् अग्गें मुरम्मत नेईं होई सकदियां, ओह् इत्थें रक्खी दित्तियां जंदियां। की के ओह् नेहियां चीजां खʼल्ल रक्खने कन्नै खʼलकी मंजल दे गुहाड़ै च फर्क पौंदा हा। चीजां बी नेहियां जे ना गै उंʼदा कोठी अंदर रक्खना गै बनदा ते ना गै सखल्लै बाह्र सुट्टना। ते इस लेई नेहियां चीजें दा तराड़ म्हेशां कोठे आह्ले कमरे च पेआ रौंह्दा। केईं बारी घरै आह्लें इʼनें चीजें गी किट्ठा करियै बाह्रले गेटा दे अंदरें ठाला बी लाया ते कुसै कबाड़िये दा इंतजार करन लगे। पर म्हेशां कबाड़ियें दा पाए दा मुल्ल शिवराम होरें गी बारा नेईं खाद्धा। उʼनें फ्ही हर चीज फंडी अंदर आनी थाएं-थाएं सांभी छोड़ी। एह् गल्ल बक्खरी ही जे अजें तक्कर उʼनें आपूं उंʼदा मुल्ल कदें बी नेहा दस्सेआ जिस पर किश समझौता होई सकै। अजें 8 दिन होए तां पिछले तारें बी एह् नेही घटना घटी ही। कोठे पर बी सोत दित्ती ही ते अंदरा खुंझें चा बी तुप्पी-तुप्पियै इʼनें चीजें दा बाह्र ठाला लाया हा। पर शिवराम होरें इस ठाले दा भलेआं निरीक्षण कीता, जिʼयां गै इक छतरी चुक्की अंदरै गी परतोए, ते अंदरा दा बाह्र औंदी उंʼदी नूंह् लक्ष्मी ने उंʼदे हत्थें चा छतरी खुस्सी ते सिद्धी उस्सै कमरे पासै चली गेई, जित्थै अंकुश, लक्ष्मी दे घरै आह्ला, शीशे अग्गें खड़ोइयै अपनी टाई दी नाट ठीक करा करदा हा। लक्ष्मी गी बेमौसमे हत्थै च छतरी पकड़े दे तीरा आह्ला लेखा अपने बल औंदे अंकुश ने शीशे च गै दिक्खी लेआ हा। इस कशा पैह्ले जे अंकुश अंदाजा लांदा, लक्ष्मी बʼरी पेई। "में आखनी आं, आखर केह् ऐ नेहा इस छतरी बिच, जिसी दʼऊं बैरी में बाह्र कबाड़ै च सुट्टेआ ते दोऐ बैरी तुंʼदे पिता जी इसी चुक्कियै अंदर लेई आए?" अंकुश ने मसूस कीता जे अज्ज लक्ष्मी ने पिता जी आखदे शब्द तुंʼदे कन्नै बी जोड़ी लैता हा। ते ओह् बोली जा दी, "इस बिच रेही बी केह् गेदा ऐ, जेह्दी संभाल करना इन्नी जरूरी होई गेदा ऐ? त्रै बारी एह्दा बुग्ग बदलोआ, दो बारी किंजां, ते इक बारी सने हत्थिया एह्दा डंडी बी बदलोई चुके दे न। ते फ्ही तुस्सै दस्सो जे एह्दे च अपना केह् ऐ, जेह्दे कन्नै आखो नेईं तुस जे पिता जी दियां कोई परानियां यादां बाबस्ता होनियां। में ते आखनी आं जे उʼनेंगी रोको, ठाको, नेईं तां इक-इक करियै हर हांडा उʼनें सब चीजां फ्ही अंदर सली ओड़नियां जे।" टाई दी बिचली गंढ फ्ही आखरी लपेटा शा बाह्र औंदी लग्गी, तां मुड़ियै तनी खिच्चियै फ्ही टाई खोह्लदे अंकुश बोल्लेआ, "लक्ष्मी, please cool down, take it easy। तू उंʼदे हर एक्शन गी इन्ना वाच निं करा कर, ते जे वाच गै करना ऐ ते फ्ही बरोध निं करा कर। ओह् जिʼयां चांह्दे न, करन दे। इस उमरी च हर माह्नू दी इʼयै स्थिति होई जंदी ऐ। परानी चीजें कन्नै प्यार ते उंʼदे नेईं तज्जने दी इक जिद्द। Why don't you compromise? तू समझौता की निं करदा?" खपने कोला ते समझौता इक अच्छा विकल्प ऐ। तू दिक्खनी ते ऐ जे ओह् इक नकारे ब्लेडै गी बी असानी कन्नै नेईं सुट्टदे। उसी बी शीशे पर रगड़ी-रगड़ी, फ्ही पैरें दी तलियें नै घस्सी-घस्सियै, पलेआइयै, सेफ्टी च उड़सी मुंहै पर घरेड़दे रौंह्दे न। फ्ही भामें बाल कटोन ते भामें पटोन।" "ना, पर मिगी दस्सो, कुत्थै सांभी रक्खां फ्ही एह् कबाड़खाना? कुत्थै संञा हून एह् तुंʼदे पिता जी दे सलार जंग म्यूजियम? सुधा आखदी, खबरदार जे बाबा जी दी कोई बी चीज ओह्दे कमरे च रक्खी तां। ते लाडला पोतरू मेशू अपने कमरे च कुसै गी बड़न तक्कर निं दिंदा। पिच्छे रेही गेआ साढ़ा कमरा, आखूं तां ओह्दे शो केस च सजाई छोड़नियां एह् सब कबाड़खाना। पर तुंʼदी वकीली आह्ले पोथे फ्ही बाह्र गै मारचदे लभङन।" इन्ने चिरै च इक सौंगला छतरी दे अंदरा निकलियै लक्ष्मी दी बाहीं पर आई चढ़ेआ। लक्ष्मी दी जिʼयां गै ओह्दे पर नजर पेई, उसने "मरो मोंतरी" आखदे छतरी बाह्रै गी छंडी। शिवराम होर, जेह्के कि अपनी छतरी दा पीछा करदे डुआठनी पर आनियै खड़ोई गेदे हे, उʼनें झट गै छतरी पुच्छी लेई ते उसी लेइयै लाबी अंदर गे उठी। हुनै तक्कर बाह्रा दा ओह् काफी किश अंदर आनियै लाबी दी इक नुक्करै टकाई बैठे दे, ते एह् छतरी बी उʼनें उत्थै गै रक्खी छोड़ी। बुग्गे दे कपड़े गी इक बारी फ्ही पोटुएं च मलेआ ते बुदबुदाए, "अजकल लभदियां न भला एह् परानियां सूसियां?" छतरी छोड़ी ओह् फ्ही बाह्रले ठाले कोल आनी खड़ोई गे। लाबी दी नुक्करा लग्गे दा एह् ढेर इʼयां गै शोभा करदा हा, जिʼयां इंʼदे गै लान च इक नुक्करा बनाई दी आर्टीफिशियल राकरी, जेह्दे बिच केइयें प्रकारें दियां सुलेआं, त्रप्पड़ थोह्रां, कबाड़ कंदलां ते किश इʼयै नेह् बूह्टे, जिʼनेंगी कैक्टस आखदे हे, लाई दित्ती दियां। इसी बनाने ताईं बाह्रा केई किस्में दी केरी, कुप्पड़ ते खबरै केह्-केह् ढोता गेदा हा। दिक्ख-रिक्ख आस्तै इक माली बी रक्खे दा हा, जिसगी गोड्डी करदे, घाऽ-बूट तालदे, इत्थै हत्थ सांभियै गै चलाना पौंदा हा। ओह्दे बावजूद बी ओह् हत्थें ते बाहीं दे रोएं चा कंडे तुपदा रौंह्दा हा। चलो, इʼनें कंडे देने आह्ले बूह्टें दा ते फ्ही बी कोई ठकाना ते ऐ हा, पर अज्ज शिवराम ते ओह्दे कन्नै जुड़ी दियें चीजें दा इस घरै बिच कोई टकोह्दा थाह्र नेहा। इसलेई शिवराम हुंदी कोई चीज बी थʼवै सिर नेही रेह्दी। जे लोड़ पवै तां उʼनें उस चीजा गी तुप्पने आस्तै कमरे-कमरे मारचना पौंदा। जे कुतै ताजा पोचा मारी दी थां पर पैर पेई जंदा तां दʼऊं गल्लां बी सुननियां पौंदियां। बेल्ले सिर चीज नेईं लब्भने दा मनै बिच रोह् ते फ्ही चीजा बारै पुच्छने पर अगुआं जबीटड़े सुनियै किश खिंझ ते जरूर होंदी, पर खिंझदे कुस पर? कोई सुनै तद गै ना। अज्ज ना गै इस घरै च उंʼदी सुनवाई आस्तै कोई जज हा। ते ना गै इंदी पैरवी करने आस्तै कोई वकील। हां, मुजरम जेल्लै बलारा देओ, उस्सै बेल्लै हाजर हा। एह्दा पक्ख लैने आह्ली जूरी अज्जै कोला 10 बʼरे पैह्ले परमात्मा गी प्यारी होई चुकी दी ही। ओह्दियां अक्खीं ठाले च लोड़चदियां चीजां तुप्पै करदियां हियां ते कन्न अंदर मचे दे धमचड़े दियां बाजां सुना करदे हे। अंकुश दे कमरे ने इक निक्की सारी अदालत दा रूप लेई लेआ हा, जित्थै कि मुजरम दी मौजूदगी जां गैर मौजूदगी नजरअंदाज करदे होई एह् फैसला देई दित्ता गेआ हा जे अट्ठें दिनें दे अंदर उप्परले कमरे गी सधेरियै शिवराम ते ओह्दे कन्नै बाबस्ता उंदियें चीजें गी बी उत्थै शिफ्ट करी दित्ता जा। अज्ज मनेआद मुक्का करदी ही। हफ्ता बीती गेआ। पैह्ले तरखान, फ्ही राजड़ा ते सारे शा परैंत कूची आह्ला कमरा सधेरने दा कम्म करियै चली गेदे। ते अज्ज शिवराम हुंदा सम्यान हर कोने शा तुप्पियै उप्परले कमरे च पजाया जा करदा हा। पैह्ला फेरा लक्ष्मी ने लाया हा ते ओह्दे मगरा जागत ने। अंकुश छड़ा अंदरा चीजां बाह्रै गी गै ठेलदा जाʼरदा हा। शिवराम होर जेह्के कि लान च कुर्सी डाहियै बौंह्दे ते अखबार गै पढ़ा दे बझोआ करदे हे, पर अंदरा-अंदरा ओह् इʼनें सारें दी सार बुज्झने दी कोशशा च हे। सार सारें दी इक्कै ही, कुसै दी छप्पी-गुज्झी, कुसै दी बांदै। माली क्यारियें दा कम्म करदे-करदे इंदी कुर्सी आह्ली थां अनछूती छोड़ी अग्गें बधी गेआ। शिवराम होरें अखबार धरी कुर्सी पर रक्खी ते अग्गें होइयै टब्बरै कन्नै हत्थ बटान लगी पे। बच्चे जेह्के कि फेरे ला करदे हे, ओह् उंदे कन्नै कुसै चीजै दी गुट्ठ थम्मियै कन्नै होई पौंदे ते शावा-शावा आखी उंदा उत्साह बधांदे रौंह्दे। इस्सै क्रिया च लग्गे दे हून हफी गे हे ते साह् फड़ने ताईं उस सीमेंटै दे बने दे थड़ेआ उप्पर गै बेही गे। इन्ने चिरै गी अगले फेरे पर मेशू ने पित्तलू दी झारी फगड़े कोठे पर ओह्दी आंदी ते सिद्धा अपने बाबा जी कोल पुच्छन लगा, "बाबा जी, एह् झारी तुंदे किस कम्म ऐ? तमाकू ते तुस चरोकना छोड़ी बैठे दे ओ, इस करी इसी अस थल्ले रक्खी लैचै?" "तुस केह् करगे ओ एह्दा?" शिवराम होरें पोतरुए गी पुच्छेआ। "अस इसी शैल लशकागे ते एह्दे बिच ताजा फुल्लें दा गुलदस्ता पाइयै ड्राइंग रूम च रखगे। अजकल एह्दा रवाज बी ऐ," पोतरू समझान लगा। शिवराम होरें झारी अपने हत्थै च लेई लैती, फ्ही उसी फेरी-घेरियै दिक्खेआ। उस पर गुद्दे दे तित्तर-मोर वाकई कुसै कारीगरी दा इक बेहतरीन नमूना हा। उ'नें परने कन्नै इक थाह्रा गी रगड़ेआ, इक मैलू दी परत साफ होई ते उत्थै छपोए दा नांऽ बांदै आया, दुर्गा दास। उं'दे पिता जी दा नांऽ। निक्के होंदे केईं बारी मांजी-कूची, लशकाइयै, पानी बराबर करियै ओह् अपने पिता जी अग्गें रखदे। इन्ने चिरै गी मेशू फ्ही पुच्छी बैठा, "की बाबा, रक्खी लैचै?" "हां हां, रक्खी लैओ, पर बच्चू जी, इसी इन्ना नेईं लशकाएओ जे एह्दे उप्पर खदोए दा नांऽ बी मसोई जा। जिस दिन रवाज मुक्की जाग, तां इसी फ्ही मेरे आह्ले कमरे च रक्खी छोड़ेओ।" अपने हत्थें च झारी थमदे मेशू बोलेआ, "बाबा जी, तुस परानियें चीजें गी इन्ना सांभी-सांभी की रखदे ओ? एह् तुसेंगी बड़ियां प्यारियां न?" "कुत्थै सांभी सकेआं प्यारियां चीजां? ओह् ते दिखदे-दिखदे फुर होई गेइयां ते अस किश बी नेईं करी सके। इं'दे कन्नै हून साढ़ा इन्ना गै मोह् ऐ, जिन्ना कि कोई ना कोई साढ़ी क्हानी इं'दे कन्नै जुड़ी दी ऐ।" "ते तुसेंगी ओह् सारियां क्हानियां जबानी चेता न, बाबा जी?" "नेईं बच्चा जी, सारियां ते नेईं, पर उ'नें चीजें दियां क्हानियां जरूर चेता न, जेह्ड़ियां चीजां साढ़े सामनै मौजूद न। जेह्ड़ियां गुआची गेइयां, भज्जी-त्रुट्टी गेइयां जां मरी-खपी गेइयां, उं'दियां क्हानियां बी उं'दे कन्नै गै मरी-खपी गेइयां।" उ'नें इक लम्मी सूक सुट्टी ते पोतरुए दे सिरै पर हत्थ फेरदे आखेआ, "हून ते बस छड़ियां क्हानियां न पुत्तर जी, किश उं'दी रोल ऐ साढ़े कश, ते किश तुं'दी रौनक।" मेशू किश होर कोल ढुकेआ ते बाबा जी दी कंडे सांहीं बधी दी चिट्टी दाढ़ी पर हत्थ फेरदे आखन लगा, "बाबा जी, तुस शैल-शैल बनियै की निं रौंह्दे? डैडी आह्ला लेखा सूट-शूट कस्सियै, टाई पाइयै, रोज शेव करियै टस-फस की निं कड्ढी रखदे? दिक्खो हां, तुं'दा कोट बी किन्ना पराना ऐ, तुस नमां कोट की निं सिआंदे?" एह् पुछदे मेशू कम से कम उं'दिया चप्पिया च बेही गेदा हा। "असें केह् करना नमां कोट पुत्तर जी? हून पराने टल्ले कन्नै गै हंडी जाचै, उ'ऐ खरा। नमां कोट हंडाने जुगड़ी आरबला बी ते लोड़चदी ऐ मल्लू जी, ओह् कुत्थुआं लैनी? टल्ले दी ते फ्ही कोई गरंटी होग, पर साढ़े साहें दी केह् गरंटी ऐ? अज्ज बस उप्परले कमरे च आई उठेआं, केह् पता कदूं होर उप्पर गी चलदे बनचै।" एह् सुनियै मेशू ने कोठे आह्ले कमरे दे छत्तै बल दिक्खेआ, जिसी अजें पौड़ियां बी नेईं हियां। पर शिवराम होर एह् आखदे दूर शमानै बल दिक्खा करदे हे, जिस लोक गी जाने आस्तै कुसै पौड़ी भंचांगे दी लोड़ नेईं होंदी। ओह् शमानै च किश तुपदे रेह् ते मेशू अपने हत्थें च झारी लेइयै ख'ल्ल ढली आया। शिवराम होर जिस चौंतरे पर बैठे दे हे, उत्थुआं रोज सं'ञा बेहियै ओह् सूरज घरोने दा नजारा दिखदे हे ते न्हेरा होई जाने मगरा किन्ना गै चिर उत्थै बैठे रौंह्दे। पर अज्ज सवेरा हा, सूरज खासा उप्पर उठी आए दा हा। हेठ माली बेह्ड़े आह्लियें फुल्लें दियें क्यारियें च स्यालै फुल्ल देने आह्ले बूह्टें गी इक-इक करियै पुट्टा करदा हा। बसंत बीता करदी ही ते हून उ'नें टांडें फुल्ल देना तकरीबन बंद गै करी छोड़े दे हे। माली हून गर्मियें दे फुल्लें लेई जमीन सधेरना चांह्दा हा। पटोए दे बूह्टें दे पत्तर पल-पल करियै मुरझांदे जा करदे हे। माली इक भरोटा बाह्र सुट्टी आया हा ते दूए गी हत्थ पान गै लगा हा तां सुधा ते मेशू ने उसी टोकेआ, "बलग माली, असेंगी इं'दे चा शैल-शैल फुल्ल त्रोड़ी लैन दे, इस जंदे मौसमै दा खीरला गुलदस्ता बनाने ताईं।" एह् आखदे दोए जने पटोए दे टांडें गी पलचोई पे। घड़ियें-पलें च गै उं'दी निक्की-निक्कियें मुट्ठियें च भांत-सभांते फुल्लें दे दो गुलदस्ते शोभा दे हे। शिवराम होर कोठे परा एह् सब किश दिक्खी मुस्कुरा करदे हे। माली आखरी कोने च टांडे पुट्टा करदा हा। सरक-सरक दी आवाज आवा करदी ही। धरत बी उ'ऐ ही, सत्त बी जमीना च है हा, पर इ'नें टांडें च गै सत्त चूसने दी सकत नेईं रेही। इं'दा मौसम मुक्की चलेआ हा, पर फ्ही बी धरत छोड़दे खिच्च जरूर लांदे हे। पौड़ां सखलियां धरत छोड़ने गी त्यार नेईं हियां। शिवराम होर मुस्कांदे-मुस्कांदे हस्सी पे। प्रकृति मौन रेहियै बी बड़ा व्याख्यान देई बैठी ही। सुधा अपनी मुंडी झकाइयै गुलदस्ते दी खुशबू लै करदी ही तां सैह्बन गै अज्ज शिवराम हुंदा ध्यान बुच्चें कन्नें वल गेआ उठी। सज्जे हत्थै कन्नै उ'नें खब्बे हत्थै दी उंगली चा ढलकेरमां अंगूठी कड्ढी ते सुधा गी कोठे पर आने दी सारत करान लगे। क्या बात! बड़ी इमोशनल कहानी। बस इन्नी गै कहानी। बड़ा-बड़ा शुक्रिया। कहानी भी बड़ी खूबसूरत, तुसें पढ़ेआ भी उसी पूरे दिल कन्नै और ओह्दियां पूरियां भावना भी तुसें व्यक्त कीतियां। कोशिश कीती सर। नहीं, ऐसा लेकिन बड़ी सूक्ष्म, बड़े सूक्ष्म भावें आह्ली क्हानी ऐ। बड़े सूक्ष्म भाव, बहुत बहुत खूबसूरत क्हानी। तुसें पूरा महसूस कीता उस गल्ला गी जेह्ड़ी रतन केसर होरें आखने दी कोशिश कीती दी इस क्हानी च। दिक्खो, इस क्हानी दी खूबसूरती एह् ऐ कि जीवन दी स्थूल गल्लें गी लेइयै, जीवन दी मोटी-मोटी गल्लें गी, जेह्ड़ियां साढ़े आम दुनियादारी कन्नै जुड़ी दियां न, उʼनेंगी प्रतीक बनाइयै इक बड़ी सूक्ष्म जेही गल्ल आखने दी कोशिश के कीती दी ऐ, पूरी सफलता प्राप्त कीती दी। बिल्कुल, नो डाउट। और किन्ने प्रतीक इस क्हानी च जगह-जगह तुसेंगी जगह-जगह अपने जीवन दे बारे च, अपने होने जीने दे बारे च, अपने खत्म होने दे बारे च, और इस दुनिया चा जिसलै तुंदा रोल खत्म होई जंदा ऐ, उʼऐ नेही स्थिति दे बारे च, और जिसलै तुंदे जाने दा वक्त आई जंदा ऐ, ओह् सब कुछ इस क्हानी च ऐ, लेकिन इक शब्द बी उʼनें इस पासे दा नेईं लिखे दा। सारी क्हानी उʼनें सिर्फ प्रतीकें राहें गै तुंदे कन्नै शो कीती दी। उत्थै टांडे बूह्टें दे, हां, हां। जेह्ड़े ओह् आखदे जमीन उʼऐ, मतलब दुनिया उʼऐ। जिसलै अस निक्के होन्ने आं ते साढ़े च सकत होंदी ऐ कि अस इस्सै दुनिया चा जीने दा रस लेई लैचै, अग्गें बधी सकचै, फली सकचै। जिʼयां बूह्टे ओह्दे चा बधदे न, फिर इक वक्त आंदा ऐ कि जमीन ते उʼऐ रौंह्दी ऐ, दुनिया उʼऐ रौंह्दी ऐ, लेकिन बूह्टे च गै सकत निं रौंह्दी कि ओह्दे चा ओह् जीवन दा रस चूसना जी। खूबसूरत प्रतीक, बहुत खूबसूरत। किन्नी सुंदर सूक्ष्म क्हानी उʼनें लिखी दी ऐ। और बड़ी मन गी छूने आह्ली क्हानी। तुसें पढ़ी बी बड़े खूब। मैं, मैं जिसलै इसी पैह्ले पढ़ेआ ना क्हानी गी, ते हां जी। मेरे गूज़ बंप आई गे, मतलब एकदम, I felt it so intensely। हां जी। ते बड़ा बड़ा मजा आया, मतलब जिसलै पढ़ेआ ते मैं बड़ा इमोशनल होई गेआ एह् पढ़ियै क्हानी। Such a beautiful story. बहुत खूबसूरत ऐ। और तुस ते नाटककार ओ, इस क्हानी च इक नाटकीयता बी ऐ जे। बिल्कुल ऐ। और इस क्हानी गी अस लोग अगर इसी उस तरीके कन्नै सोचचै कि एह्दे उप्पर फर्दर क्रिएटिविटी दा कम्म कीता जा, ते इस क्हानी दा नाटकीयकरण बी कीता जाई सकदा जे। जी, जी, बिल्कुल, बिल्कुल। बड़ी, बिल्कुल। खूबसूरत, बड़ी खूबसूरत। हां, एह् संभावना। बहुत अच्छी क्हानी। तो तुसें सारें जने इस क्हानी गी सुनेआ, वीना जी तुसें बी सुनेआ, मैं दिक्खा दा हा तुंʼदे अल, तुस बी बहुत इमोशनल होआ दियां हियां क्हानी सुनियै। क्हानी है गै ऐसी ही। अच्छा जी, हून अगली क्हानी बक्खी बधने आं। ते हून प्रोफेसर रामनाथ शास्त्री हुंदी लिखी दी क्हानी, होर केह् करदी, तुसेंगी पढ़ियै सनाङन श्रीमती कृष्णा प्रेम जी। दिक्खो, शास्त्री हुंदा एह् ऐ कि शास्त्री होरें जिंदगी च उंʼदा व्यक्तित्व इन्ना, उंʼदे अलग-अलग पहलू हे कि मते हारे लोक उʼनेंगी इʼयै समझदे न कि उʼनें डोगरी दे विकास लेई, डोगरी दे बाद्धे लेई, डोगरी संस्था दे विकास लेई, प्रचार लेई, डोगरी गी अग्गें बधाने लेई कम्म करदे रेह्। कि इक ऑर्गनाइजर दे तौर उप्पर उʼनेंगी मते लोक दिखदे रेह्। उंʼदी जेह्ड़ी मौलिक रचनात्मकता ही, जिʼयां कवि दे तौर उप्पर, गजल लेखक दे तौर उप्पर, जां क्हानीकार दे तौर उप्पर, ओह् गौण रेही गेई। सारे लोकें दा जेह्ड़ा ख्याल ऐ, ओह् उंʼदे व्यक्तित्व दे उʼनें पैह्लुएं आह्ली बक्खी मता रेहा, जेह्ड़ा डोगरी दे प्रोत्साहन च, डोगरी गी अग्गें बधाने च और डोगरी गी इक स्थान दोआने च, जेह्ड़ा अज्ज डोगरी कोल ऐ, उʼनें सारा ध्यान इस बक्खी जेह्ड़ा लाए दा हा, लोक उस बक्खी दिखदे रेह्। अज्ज अस तुसेंगी उंʼदी एह् क्हानी इक सना करने आं, और तुस दिखगे ओ कि शास्त्री जी जिन्ने अच्छे लीडर हे, जिन्ने अच्छे ऑर्गनाइजर हे, उन्ने ही अच्छे और बड़े सूक्ष्म दृष्टि आह्ले क्हानीकार हे। ऐसी खूबसूरत क्हानी उʼनें लिखी दी ऐ। तो मैं कृष्णा जी गी रिक्वेस्ट करना कि ओह् शास्त्री हुंदी क्हानी होर केह् करदी उंʼदे सामनै पेश करन। जी, मैं सुनानी आं। इस क्हानी दा नांऽ ऐ होर केह् करदी। बामदेव पंत झुसमुसे गै तलाऽ परा न्हाइयै परती आए। गिल्ली धोती ते परना, बेह्ड़े लग्गे दे चाननी दे बूह्टे पर रेड़े ते ठोगरें दे संझ लेइयै मांजन लगे। संझ मांजदे ओह् कोई जप पाठ बी करा करदे हे। पितलू दी आरती मांजदे होई ओह्दी इक भज्जी दी नुक्कर उंʼदी खब्बी तली च चुब्भी गेई। लहू ते नेईं निकलेआ, पर पीड़ा कन्नै इक सीक निकली गेई। आरती पर रोह् आया, पर दूए खिन गै ओह् जीवने दियें बीतियें बत्तें पर दूर पिच्छे चली गे। उमा दी माऊ दे दाजे च आए हे एह् संझ। अज्ज होई गे होने न कोई 29-30 बʼरे। इक धुंधली जनेही तस्वीर उंʼदे मनै चा निकलियै बाह्र उठी आई। उमा दी माऊ दी तस्वीर। ओह् तस्वीर किश ते समें करी धुंधली होई गेदी ही ते किश बामदेव दी अपनी नजरें च आई लग्गे दे चिंता दुआसियें दे बरीक जाले करी। जीवने दे सफरै दे किन्ने गै सुहाने दिन हे ओह्। इस करी घरै च उस इक जीबे करी किन्नी रौंस ही, किन्नी सग्गोसारी ही। एह् संझ उʼऐ मांजदी ही। उसी बी एह् भज्जी दी नुक्कर केईं बारी चुब्भी होनी ऐ, पर उसने कदें आखेआ नेईं हा। अपने पिच्छे ओह् अपनी इक्के इक धियु गी, ञ्याणी उमा गी, नेईं छोड़ी गेई होंदी, तां बामदेव पंत अपनी जुआनी दी सुन्नी देह्री च चेते दे दिये बालने आस्तै बैठा नेईं रौंह्दा। अपने धुखदे चित्ते गी लेइयै कुतै हरिद्वार, ऋषिकेश पासै चली जंदा। गंगा दे कंढे जीने दे बाकी दिन पूरे करी लैंदा। पर उमा उस परलोक बासन देवी दी मानत ही। उसी जिन्ने चिर ओह् कुतै मनासब ते सौंपी नेईं लै, इन्ने चिर इʼयै कच्चा कोठा ओह्दा हरिद्वार ऐ ते इʼयै ऋषिकेश ऐ। बामदेव दी नजर तुलसी दे चौंतरे पर पेई, जिसी पिछले दिनें गै उमा ने तुलसी पूजा दे मौके रंगें कन्नै चित्रेआ हा। रंग बरंगी टल्लियें दियां झंडियां लाइयां हियां। सारे घरै च उस चौंतरे करी जिʼयां इक नमां गुहाड़ आई गेदा हा। इस तुलसी कन्नै बी उस घरै दे केईं कोमल चेते बज्झे दे हे। बामदेव होरें इक ठंडा साह् लेआ ते उंʼदी नजर अपने आप पसारिया खट्टे पर सुत्ती दी अपनी धियु पर जाई पेई। रजाटी इक पासै होई गेदी ही। उमा गूढ़ी नींदरे सुत्ती दी ही। ओह्दा मुहांदरा बिल्कुल ओह्दी माऊ पर गेआ हा। अंग अंग उस्सै चाल्ली सुडोल ते गोरे। बामदेव होरें नजर परताई लेई ते जोरे-जोरे मैंत्र पढ़दे होई संझ धोन लगे। संझ धोइयै ओह् ठोगरें दी चौकी कोल जाइयै बेही गे ते पूजा करन लगे। घंटी दी छेड़ सुनियै उमा ने अक्ख खोह्ली, पासा परतेआ, पिट्ठी हेठ आई दी कमजोई दी कमीज ठीक कीती ते खिल्लरे दे बालें गी औंगलियें कन्नै सांभियै ओह् खट्टे पर बेही गेई। उसने दोनें तलियें गी मलियै खोह्लेआ, उंʼदे पासै ध्रोइयै दिक्खेआ ते फ्ही उʼनें तलियें गी अपनियें सनींदरियें अक्खियें पर बल्लें-बल्लें फेरेआ। उसी बड़ा सुख सेही होआ। ग्रां च इʼनें अक्खियें दी बड़ी परचोल ही। खास करियै ओह्दी स्हेलड़ियें च। शाहें दी विधवा नूहें इक दिन उसी आखेआ हा, "उमा, इन्ना शलैपा बी मोइये केईं बारी शरीक बनी जंदा ऐ। तेरियां अक्खीं परमेशरै किन्ने हिरखै प्यारे कन्नै घड़ियां होङन। तूं टपले कन्नै इस बापू बचारे दे कुल्ले च आई पेई ऐं। तेरा थाह्र ते कुतै हीरे मोतियें आह्ली धरती पर हा।" ग्रां दी ञ्याणी आखदी ही, "बुआ, सिर मिम्मी बड़े गुंदे न, पर तेरे बालें अग्गें सभनें जनानियें दे केस जिʼयां संगदे सेही होंदे न। मेरियां औंगली इʼयै जनेहियां बालें दी चोटी करने आस्तै तरसदियां न। ब्याह् पर दिक्खेआं मेरी कारीगरी।" इʼनें गल्लें च ते सचाई है गै ही, पर बापू पंते गी अपनी धियु दे सुभाऽ सुआत्मे कोला पता नेईं की डर त्राह् बने दा रौंह्दा हा। रमायण महाभारत पढ़ियै उमा दे मनै च जेह्ड़े खतोले जागे हे, उʼनेंगी सुनियै बामदेव बड़े छपाते कन्नै ओह्दे पासै दिक्खियै आखदा, "धिये, कौरव पांडव साढ़े गितै देवता समान न, उंʼदे बारे च तेरा इʼयै जनेहा सवाल पुच्छना मनासब नेईं ऐ।" उमा ने महाभारत पढ़ियै पुच्छेआ हा, "द्रौपदी दे पंज पति हे, मर्द बी ते त्रै-त्रै चार-चार ब्याह् करदे न। जनानियें बारै एह् गल्ल फ्ही लोकें गी ओपरी की बझोंदी ऐ बापू? पांडवें दी माता कुंती दे बी ते पंज हे, चार देवते ते इक पांडु बचारा।" बामदेव होरें अपना सिर दोनें तलियें मझाटे दबाइयै आखेआ, "धिये, एह् पुरान पोथियां न। ओह् समें होर हे। समें-समें दी रीत रस्म होंदी ऐ। देवतें दियां गल्लां मनुक्खें दी समझै च किʼयां औन?" "फ्ही इʼनें पोथियें दी अज्ज बी इन्नी मानता की ऐ? मनुक्ख ओह् गल्लां पढ़न गै की, जिंʼदी उʼनेंगी समझ गै निं औंदी?" "फ्ही आदमी केह् पढ़े धिये? तूं गै दस्स हां।" "अपना वर्तमान पढ़े। जे अपना वर्तमान पढ़ने आस्तै ओह्दे सामने पेदा ऐ, फ्ही ओह् होई बीती दी गल्लें च की जाई छपदा ऐ? जिस समें च ओह् जींदा ऐ, ओह्दे कन्नै पन्छान की निं करदा?" बामदेव जवाब सोचदे-सोचदे कुतै शून्य च जाइयै खिल्लरी गे। "बापू, अʼऊं तलाऽ परा होई आन्नी आं।" बिन्ना ते घड़ा लेइयै ओह् पौने पैर गै बाह्र निकली गेई। बामदेव पूजा करन बैठे दा हा, पर ओह्दा मन चिंता ते चेतें दे फंघें उप्पर पता निं कुʼनें गासें डुआरियां भरन लगी पेआ हा। अपनी उमा आस्तै कुतै थाह्र तुप्पने दी चिंता बामदेव पंते दा पीछा गै नेईं छोड़दी। जेल्लै ओह्दा शरीर इस दौड़ा च थक्की जंदा, तां ओह्दा मन दौड़न लगदा। ओह् सोचदा, संजोग बड़े प्रबल होंदे न। इस मेरी धियु आस्तै बी कुतै संजोग ते बने दे गै होने न, पर पता किʼयां लग्गे जे एह्दा जीवन साथी कुत्थै ऐ, इसी बलगै करदा। होना ते जरूर ऐ, होना ते जरूर ऐ। बामदेवे गी चेते आया जे उमा जजमाने दे घरा हून ग्यासन आह्नना बी भला निं पांदी। एड्डी गैरतू आह्ली एह् बला साढ़े खबरै किʼयां जम्मी पेई ऐ? आखै करदी ही, "एह्दे कोला भिक्ख मंगी दी चंगी बापू। इʼयां लोकें दे घरै दियां एह् बरसोतां खाइयै जेह्ड़े बधङन मठोङन, उंʼदे च ईन-मान कुत्थों होग?" अम्मी समझना जे इस कलयुगै च एह् दान सीधा लैना चंगा नेईं, पर होर गुजारा बी किʼयां चलै? कोई जिमीं ढेरी नेईं, नौकरी चाकरी नेईं, कार रोजगार नेईं, कोई शाह बुआसरी नेईं, ते जे अस लोक बी शास्त्र ग्रंथ त्यागियै, पूजा पाठ बसारियै, मेहनत करियै धन कमाने च लग्गी जागे, तां इस सनातन परंपरा दा केह् बनग? बामदेव होरें गी चेता आया जे सनातन परंपरा दा नांऽ लैंदे गै उमा दियें अक्खियें च रोई दी लाली भरोची जंदी ऐ। ओह्दे बोलें च किन्ना तेज व्यंग आई जंदा ऐ। "बापू, इस सनातन परंपरा गी बधाने दी चिंता सारे देशै च थुआड़े जनेह् लचार हट्ठी लोकें पर की आई गेई ऐ? इस्सै सनातन परंपरा दी ममता ने इस घरै च कदें सग्गोसारी निं होन दित्ती। कोठे दी हालत दिक्खै करदे ओ? मनुक्ख जून इस चाल्ली बर्बाद करने आस्तै ते नेईं ना होंदी बापू। टल्ला, रुट्टी ते भरोसे दा छप्पर, एह् त्रै चीजां बी जेह्ड़ी सनातन परंपरा नेईं देई सके, उसी बांदरी दे मोए दे बच्चे आह्ले लेखा कोई किन्ना कुऽ चिर छाती कन्नै लाई फिरग? दस्स हां बापू, अʼऊं ते कुड़ी आं, में कल कुतै दूए घर चली जाना ऐ, पर इस घर जे कोई होर जागत ञ्याणे होंदे, तां एह् ग्यासन ते बरसोतां खलाई-खलाई उंʼदे कोमल मुंढे पर इस्सै नकम्मी परंपरा दी एह् पंजाली तुसें रक्खी देनी ही। शुकर ऐ, ओह् पाप दिक्खने दा मौका निं आया।" पूजा थमां फारग होइयै बामदेव उमा गी बलगन लगे। अक्खीं अग्गें उʼनें केईं जलदे बलदे प्रश्न चिन्ह तिरमिरें साई चमकदे सेही होए। उमा एह् गल्लां की सोचदी ऐ? एह् संस्कार उसी कुत्थूं थ्होए न? एह् सनातन परंपरा सच्चें गै इक भरम ऐ? धने दी माया ते संसारे दे एह् सुख साधन, एह् सब चीजां धर्मे कोला बी बड्डियां न? ओह् पैह्ले भलोके समें इन्ने की बदली गे न? लोकें च पराने आदर्श, परानी आस्था, विश्वास की घटदे जा करदे न? इस कुड़ी दे हत्थ पीले होई जान तां अʼऊं इत्थै 2 दिन बी नेईं रौंह्दा। मां एह्दी एह्दे दाजी आस्तै किश निक्कड़ छुक्कड़ जोड़ी बनाई गेदी ऐ। ओह्दी अपनी टुंब टल्ली बी उʼआं गै पेदी ऐ। ग्रां आह्ले दी मददी कन्नै धाम धूनी बी होई गै जाग। में होर पैसे कित्त लाने न, पर कुतै कोई थाह्र बी लब्भै। खंदे पींदे लोक उमा आंगर गै असेंगी भुक्खे मंगते समझियै हां निं करदे। फ्ही असें बी कुल गोत्र दिक्खे बगैर नाता थोह्ड़ा करना ऐ। भगवान मेरी एह् चिंता दूर करङन तां गै होग। एह् हलाहल पीने आह्ले शंकर प्रभु, मेरे कालजे जाले पाने आह्ला चिंता दा एह् बिस कुसै चाल्ली दूर करो, कुसै चाल्ली दूर करो। बामदेव गी इक दिनै दी गल्ल चेतै आई। उस दिन उʼनें उमा गी तुलसी रमायणे चा सीता दा स्वयंवरे बारै प्रसंग सुनाया हा। उमा ने रातीं खट्टे पर लेटे-लेटे दे उʼनेंगी आखेआ, "बापू!" "केह् ऐ धीए?" "साढ़े आखदे न, धीएं आस्तै नाता निं लभदा। मां-बाप बचारे तुप्पी-तुप्पी हफी जंदे न। ते जे जुड़दा ऐ, तां फ्ही शर्तां बी कैसियां ओपरी लांदे न। राजे जनके दी ओह् शिवे दा पराना धनुष तोड़ने आह्ली शर्त जेकदें रावण पूरी करी लैंदा, तां केह् होंदा भला?" "किʼयां पूरी करी लैंदा धीए?" "जोरे कन्नै बापू। कैलाश पर्वत चुक्की लैने आह्लियें बाह्में आस्तै किन्ना कु भारा हा ओह्? उʼआं केह् पता, केईं थाह्रें रावणें धनुष तोड़े बी होङन। पर धियें आह्लें दी एह् मूर्खता भरोची मनमानी कुड़ियें बचारियें आस्तै ते लचारी दी कैद बनी जंदी होनी ऐ। उʼआं नांऽ रखदे हे स्वयंवर ते शर्तां लांदे हे अपनी मर्जी दियां। कुड़ियें गी कुʼन पुछदा हा? तुस आखदे ओ, ओह् समें बड़े सुच्चे ते धर्मी हे। महाभारत च बी उʼऐ गल्ल होई। कर्ण मच्छी दा नशाना लगान लगा तां रौला गै पेई गेआ। कुंती ने उसी दरेआ च रढ़ाया नेईं होंदा तां बचैरे दी इन्नी नरादरी की होनी ही? शर्त पूरी करने जात-गोत्र कुत्थों आई संजरे हे बापू? दस्स हां भला।" बामदेव एह् गल्लां सुनियै परेशान होई जंदा ऐ। कैसा ओपरा ढंग ऐ एह्दे सोचने दा? ओह् हैरान हे जे उमा ने अज्ज इन्ना चिर की लाया ऐ। ओह् बैठे-बैठे बेचैन होन लगे तां उट्ठियै बिंद बाह्रा गी निकली गे। उमा ने घड़ा भरियै चुक्कन गै लाया जे चौधरियें दी गंगा देई ते तलाऽ आह्ले केसरे दी बुआ दोए आई पुज्जियां। पता नेईं केह् गल्ल ही लग्गी दी दौनें च जे उमा गी दिखदे गै दौनें दियां जीभां बाह्र निकली आइयां ते दमैं जनानियां चुप होई गेइयां। गंगा देई ने कोल आइयै बड़े फफड़ताले दे सुरै च पुच्छेआ, "धिये, सुनेआ ऐ पंत होर कुतै तेरे आस्तै थाह्र पक्का करी आए न। परमेसर तुगी सुखी रक्खै। असेंगी ते भाई सुनियै बड़ी खुशी होई। तुगी दिखदे गै तेरी माऊ दा चेता आई जंदा ऐ। परमेसर उसी बैकुंठ च अपने कोल थाह्र देन। ओह् जनेही चतुर ते स्यानी ही, उन्ना गै रूप-गुहाड़ बी परमेसर उसी दित्ते दा हा। बचैरी अज्ज होंदी तां एह् कारज दिखदे ओह् किʼयां संभालदी। बामदेव पंत बचैरा, उसी इʼनें कारजें बाद्धें दे घाटे दा केह् पता? थाह्र तुप्पने च बी तां गै बचैरे गी इन्नी औख दिक्खनी पेई ऐ।" "चगाना आह्ले मंगोतरें, सुनेआ हा, बामदेव कोला आपूं आइयै रिश्ता मंगेआ हा।" केसरे दी बुआ ने अक्खर चापी-चापी आखेआ। "मंगेआ ते हा, पर बड्डे मंगोतरे गरक जाने ने दुआल जे रक्खी दी ऐ। पंत अपनी धियो उंʼदे किʼयां दिंदा? जागत भाएं कुड़ी दा हान-मील हा, उʼआं बी 10-12 जमातां पढ़े दा हा, पर पंतै ठोकियै जवाब दित्ता, में कंजरें दै कुड़ी निं देनी।" गंगा देई ने केसरे दी बुआ दे मूंहां निकले दे उस सूत्रे दी जिʼयां व्याख्या कीती। "ते हुन कुत्थै कीता ऐ रिश्ता पंतै?" बुआ ने अक्खीं कन्नै शारा करियै गंगा गी पुच्छेआ। "पारले ग्रां आह्ले देवू पंतै दे आखदे न।" "ए कुड़े, देवू दा कोई जागत बी है के? ओह्दी जनानी गी ते मोए दे होई गे न कोई 4-5 बʼरे।" बुआ ने सज्जी खाखा पर औंगल खोबियै बड़ी मसूमी कन्नै पुच्छेआ। उमा ने बुड्ढियें दा चरित्र-नाटक दिक्खियै घड़ा लक्का पर रक्खेआ ते घरै गी चली पेई। गंगा ने उसी टुरदे दिक्खियै बिंद जोरे आखेआ, "कदें दिक्खेआ-सुनेआ ते नेईं बुआ, पर देवू बचारा आपूं कदूं बुड्ढा होई गेदा ऐ? केह् मिथनी ऐं बुआ, किन्नी बरेस होग देवू दी?" उमा ने एह्दे अग्गें किश निं सुनेआ। ओह् ढलियै गैली च ओह्ली होई गेई। दौनें प्रधान जनानियें पोपले मूंहें गड़ाका मारेआ। उस्सै बेल्लै उʼनें सनोचा जे गैली च जिʼयां कोई ढेई पेआ ऐ। घड़ा भज्जने दी छेड़ सुनियै उʼनें फ्ही इक दूए दे पासै दिक्खेआ ते इक बारी फ्ही उंʼदा गड़ाका निकली गेआ। गंगा देई दी नजर तलाऽ दी उप्परली पैड़ी पर पेई। उसने उत्थै बिन्ना पेदा दिक्खेआ। बोल्ली, "उमा छोड़ी गेई होनी ऐ।" केसरे दी बुआ बोल्ली, "आपूं दूआ घड़ा लेइयै औग तां लेई जाग। उʼआं इस कुड़ी दी नुहार, सुआतम सब गल्लां मां उप्पर गेइयां न। मोए दी भंडी ते नेईं करनी चाहिदी, पर ओह् बी सुभाऽ दी इʼयां गै त्रिक्खी ही। गल्ल ओह्दे कोला बी कदूं जरूंदी ही। रूपे-शलैपे दा उसी बी बड़ा गमान हा।" गंगा देई बोल्ली, "उʼआं बुआ जी, लक्ख आखो, स्यानी-समझदार बड़ी ही। सीने-परोने च एह् कुड़ी कदूं घट्ट ऐ? पर गल्लें च माऊ कोला बी सुआई ऐ। नैन-नक्श दिक्खो हां, पर बब्ब इस चंबे दी कली गी पराने समाधी दे मोह्रे पर चढ़ान लगा ऐ। कुत्थै देवू ते कुत्थै एह् कोमल डोडी?" "केह् करै बामदेव बचारा बी? ओह् पराने जमाने दा भलोकड़ा माह्नू ऐ। अज्ज लोक माह्नू थोह्ड़ा तुपदे न। ओह् जागतें दा मुल्ल मंगदे न, मुल्ल, ओह् बी सुन्ने-चांदी च। बामदेव कोल उʼऐ जनेहा जागत खरीदने दी तरीफ है के? तफीक है के?" औंदे फौगन म्हीने बामदेव दे घर कंधें पर मकोल फिरी गेआ। कारज जुड़ी पेआ। देवू पंत ब्याह्न आवा करदा हा। सांती आह्ले ध्याड़ै ग्रां दियें जनानियें सुहाग गीत गाए। उमा दा बापू धिऊ कन्नै नजरां मलांदे बी झक्के करदा हा। जनानियें गी खतोला हा जे उमा कुशवा रोए, करलाए, खान पीन छोड़ी दे, पर किश निं होआ। एह् दिक्खियै जे इंʼदे च कोई बी गल्ल नेईं होई, सब कम्म काज ठीक ठाक चलदा रेहा। जान्नी आई, अंदरली बाह्रली बेद बी होई। उमा सौह्रे बी चली गेई। उसने रोने आह्ली ते घमाइयां करने आह्ली रस्म बी पूरी नेईं कीती। उत्थै पुज्जियै ओह् पालकी चा निकली तां कन्नै गेदी झीरी ने ओह्दे सालू दी बुक्कल ठीक करियै उसी बाह्में दा कलावा देइयै स्हारा देन लाया। उसने बल्लें जनेही ओह्दी बाहें दा पलेस खोह्लियै ओह्दे पासै दिक्खेआ ते बोल्ली, "धन्नो, जिसने लामें फेरे आपूं फिरी ले, उसी हुन बाह्में दे स्हारे दी लोड़ नेईं ऐ। अपने घर बी भला कोई इस चाल्ली दे स्हारे तुपदा ऐ?" देवू पंते दा घर मकान खासा खुʼल्ला हा। बड्डा दलान ग्राएं दियें कुड़ियें लाड़ियें कन्नै भरोचे दा हा। उमा बल्लें-बल्लें आइयै उंʼदे बश्कार बेही गेई। इक चंचल कुड़ी ने ओह्दा झुंड पुट्टी दित्ता। इकदम सारे हासे गड़ाके रुकी गे। जनानियां इक-दूए पासै लगियां दिक्खन। बिंद छिंडे बैठी दी इक जुआन जनानी ने दूई गी ठेह् कराइयै बल्लें जनेही आखेआ, "बुड्ढे चोखरे दे भाग दिक्खेआ मासी? माए, कुड़ी दा शलैपा दिक्खेओ, इक-इक अंग जिʼयां त्रिंबे-त्रिंबे घड़े दा ऐ। फुल्लें दे बागै च खिड़ने जोग ऐ चाननी, इस मसान घाटे पर आई खिड़दी ऐ। इस ठंडे डाह्ने पर परमेश्वरै किʼयां निं सुट्टेआ इसी? एह् केह् मेल होआ मासी? किʼयां खटोग इत्थै एह्दी एह् जलदी-बलदी जुआनी? मोआ, एह्दे कोल अपनी रंडी धिऊ गी गै ब्याही लैंदा। एह्दा बाबल बी कैसा कसाई ऐ। आखदे न, बड़े शास्त्र पढ़े दा ऐ। चल उठ मासी, मेरे कोला इत्थै निं बौह्न होआ दा।" खुसर-फुसर सुनियै होर जनानियां बी तुआहीं गै दिक्खन लगियां, पर ओह् दमें उट्ठियै बाह्रा गी निकली गेइयां। दूए दिन दफेरे दी रस्म देवू ने उत्थै गै पूरी करी लेई। झीरी ते ञ्याणी सवेरे विदा लैने आस्तै उमा कोल आइयां। उमा ने मुस्कराइयै उंʼदे पासै दिक्खेआ ते बोल्ली, "अच्छा धन्नो, चली पेइयां तुस? जाओ, अपने अपने लग्ग लेई ले तुसें?" दमें जनानियां र्हान परेशान, दमें भलखोई दियां उट्ठियां। उʼनें उमा दे पैरें पैर बंदे ते चली गेइयां। रात होई। उमा दी सुहाग रात ही अज्ज। ओह् खुश सेही होआ दी ही। उसने बडले बी ते राती बी शैल संदोखे कन्नै खादा पीता। राती ओह् दीवान खाने गेई, उत्थै दो पलंग डढ़े दे हे। ओह् दोनीं पलंगें दे मझाटे फूड़ी पर बेही गेई। कमरे च इक नमीं नकोर लालटेन बले करदी ही। अगरबत्तियें दी खुशबू फैली दी ही। देवू पंते दे पलंगे दे सरैह्ने मोतियें दे फुल्लें दा इक हार टिके दा हा। कंधे पर नमें कलंडर हे लड़के करदे। दीवान खाने दे बाहर जोड़ें दी सेठ समुच्ची। देवू पंत बल्लें-बल्लें अंदर आए। उʼनें चिट्टी टसरी कमीज ते बरीक धोती लाई दी ही। मूंह उंʼदा बिंद लमूतरा हा। नक्क ओह्दे कन्नै मेल खंदा हा, पर अक्खियां बिंद लौह्कियां ते गोल होने करी किश बेरोब जन सेही होंदियां हियां। मत्थे पर टिक्का लाए दा हा। सज्जे डुंडू पर सुहागाना बन्ने दा हा। कन्नें च बालियां पेदियां हियां। उंʼदे औने करी कमरे च खुशबू बधी गेई। उमा गी इʼनें खुशबुएं करी साह् घटोंदा सेही होआ। देवू पंत आइयै उमा दे कोल अपने पलंगे पर बेही गे। उमा अपने पैरें दियें औंगलियें पर लग्गी दी मैंह्दी गी दिक्खा करदी ही। उसने ना उप्पर दिक्खेआ ते ना गै झुंड कड्ढेआ। "उमा," देवू पंते कुआलेआ। "जी।" "खʼल्ल की बेही रेह्दी ऐं? खट्टा पर बो।" हुकम हा जां कशामद ही, उमा गी सुनियै हासा जन औन लगा। उसने ओठ टुक्कियै हासा रोकी लेआ। "उमा, अʼऊं केह् आखा करना? उठ, खट्टे पर बो।" पंत हुंदी बाज सनोची। "खट्टे पर बवां? पर जे फ्ही उठना नेईं पवे, तां बौह्नी आं।" उमा ने घुंगरियें आह्ला लेखा छनकदे सुरे च आखेआ। देवू पंते गल्ल नेईं समझी। उसी इस गल्ला होर घबराहट होई। खट्टा परा उठना की पौग? उसने जतन कीता जे गल्ल ओह्दी समझ आई जा, पर खीर ओह् झकदे-झकदे बोले, "उठना की पौग? में तेरी गल्ल निं समझी। एह् घर तेरा ऐ, तूं गै अज्जै कोला एह्दी मालकन ऐं। तुगी कुसने ठुआलना ऐ?" उमा थोड़े चिर चुप रेही। अपने पैरे दी मझली औंगली दे गलाबी नैंह् पर हत्थें च लेदा तीला फेरदी रेही। फ्ही नजरां नीमियां कीते दे गै बोली, "जिस गल्लै दी छपैल बापू ने बनाई रक्खी, ओह् अʼऊं नेईं रक्खना चांह्दी। उʼनें अपने गल पेदी चक्की ते तुआरने दी चिंता ही, सै उʼनें तुआरी ओड़ी। कुड़ियें जागतें दे रिश्ते नाते दे मौके सैंकड़ें गल्लें दी छपैल होंदी ऐ। एह्दे च माऊ बब्बे दा बी केह् दोस ऐ? ओह् बेचारे अपनी जिम्मेवारी तुआरने दी काह्ली च होंदे न। इत्थों तगर मामला तुंʼदे ते उंʼदे मझाटै हा, हून अग्गें सफर मेरा ते थुआढ़ा ऐ। साढ़ा सरबंध बी होर चाल्ली दा ऐ। इस सरबंधै च छपैल मनासब नेईं ऐ।" देवू पंते उमा दे चमकदे लौंगा पासै दिक्खेआ ते पुच्छेआ, "गल्ल केह् ऐ? बामदेव होरें मेरे कोला किस गल्लै दी छपैल कीती ऐ?" उंʼदी जीभा चा बोल कंबदे-कंबदे निकला करदे हे। उमा ने देवू पंते दे मुंहां पासै दिक्खेआ ते गंभीर होइयै बोली, "गल्लां दो न, इक नेईं ऐ। पैह्ली ते एह् जे ब्याह् दे मौके पता नेईं किʼयां सभनें गी टपला लग्गी गेआ। लामां फेरे सत्तें दे थाह्र छे गै होए। अʼऊं गिना करदी ही, तुंʼदा पंत खबरै की इन्ना काह्ला पेदा हा। उसने आखेआ, 'सत्त पूरे होई गे।' अʼऊं किʼयां बोलदी? ते उʼआं ञ्याणपुने च में सोचेआ, छे ते सत्तें च फर्क गै किन्ना ऐ? बापू बी उसलै बिंद काह्ली च हे, ओह् बी नेईं बोले।" "ओह् की?" देवू पंत साह् रोकियै पुच्छेआ। "इस्सै करी जे किरत पूरी होई जा। उʼनेंगी डर हा जे लामां फेरे पूरे होने थमां पैह्लें कुतै गल्ल निं खुʼल्ली जा।" "केह् गल्ल निं खुʼल्ली जा?" देवू दी गलानी थमां सेही होआ करदा हा जे उंʼदा घट्ट सुक्का करदा ऐ। "इʼयै जे मेरा एह् दूआ ब्याह् ऐ, जिʼयां तुंʼदा।" "दूआ?" देवू पंतै ने अपनियां गोल-मटोल अक्खियें गी जिन्ना होई सकदा हा गुहाड़ियै पुच्छेआ। "जी, इʼयै गल्ल ही, तुंʼदा बी ते दूआ ऐ। उʼआं उंʼदे ते दोए असली ब्याह् हे, पर मेरा पैह्ला ते छड़ा इक शास्त्र दी रस्म ही।" उमा ने दिक्खेआ, देवू पंत अपनी खट्टे पर जित्थै बैठे दा हा, उत्थुआं बल्लें-बल्लें सरकियै बिंद परे होई गेआ ते घूरी-घूरियै उमा गी दिक्खन लगा। उमा ने आखेआ, "इन्ना डरने आह्ली गल्ल नेईं ऐ, तुस पढ़े-लिखे दे ओ। कटरे वैष्णो देवी दे भौना चा भेंटा चढ़ने आह्ले नारियल तुसेंगी पता गै ऐ, किन्ने बारी चढ़दे, उतरदे न, बिकदे न। जिन्ने चिर कोई उʼनेंगी चक्खी नेईं लै, ओह् सुच्चे दे सुच्चे गै होंदे न, जूठे नेईं होंदे हैन।" देवू पंते परता नेईं दित्ता। "मिगी बी थोह्ड़ी-थोह्ड़ी गै सम्हाल ऐ। अʼऊं 7-8 बʼरे दी ही। बापू मिगी लेइयै पुरमंडल चौदेआ न्हौन गे हे। उत्थै झिक्का दा इक विद्वान ब्राह्मण आए दा हा। संजोगें दी गल्ल, ओह्दा ब्याह् नेहा होए दा। की नेहा होआ, एह् मिगी निं पता। शास्त्र च कुतै लिखे दा होना जे कुआरे ते औतरे घ्रिस्तियें दी सतगति नेईं होंदी। ओह्दी मर्जी ही जे कोई ऐसा मेल बनी जा जे कोई ब्राह्मण 1000-2000 रपेऽ लेइयै उंʼदा ब्याह् कुतै कराई देवे। ओह् बी चुपचाप, ते कुड़ी फ्ही रौह्ग अपने गै मां-प्यो दे। ना कुसै गी पता लग्गग ते ना कुतै परचोल पौग। बापू गी ओह्दे पर तरस आई गेआ। अʼऊं उंʼदे कन्नै ही, उʼनें रपेऽ लेई ले जां नेईं, मिगी नेईं पता। पर पुरमंडल थमां मानसर आह्ली बक्खी जाड़े च उʼनें उस ब्राह्मणे कन्नै मेरा ब्याह् शास्त्रें-मैंत्रें कन्नै आपूं कराया। ओह् बेचारा नरके दे डरे कोला छटकारा पाइयै पुरमंडले दी महिमा गांदा अपने देश चली गेआ ते अस बी दूए-त्रिये दिन अपने घर परतोई आए। बापू बड़े चिर इस चिंता च रेह् जे अʼऊं कुतै ञ्याणपुने च एह् गल्ल कुसै कन्नै निं करी ओड़ां। करनी बी कोह्दे कन्नै ही? मां बेचारी ते मरी गेदी ही। बापू मिगी गुड्डियें-पटोले दे थाह्र कत्थां सनांदे, रमायण दा पाठ करदे, महाभारत सनांदे। अʼऊं पढ़ने-लिखने च सुबोध ही, उʼनें मेरी रुचि इस्सै पासै लाने दा जतन कीता। ओह् कच्ची बरेसा दी गल्ल ही, मिगी बी ओह् भुल्ली-बिसरी गेई। फ्ही धर्म पोथियां पढ़ियै तां सेही होआ जे मनै दा सच्चा हिरख गै असली चीज होंदी ऐ। ब्याह्-नकाह् बी केईं बारी कच्चे बंधन होई जंदे न। राधा ते कृष्ण गी गै दिक्खी लैओ हां। मीराबाई दी क्हानी ते तुसें भाखी गै ऐ। द्रौपदी ते कुंती जनेहियें बी ते आदरे-मानै कन्नै घ्रिस्ती चलाई ही। इस गल्लै दा ग्रां च कुसै गी पता नेईं लग्गा। तुंʼदे कन्नै रिश्ते दी गल्ल चली तां में समझी लेआ बापू बड़े चतर न। तुसें बी थोड़ा थोड़ ही ते उʼनेंगी लोड़ ही। मी मेद ऐ जे कार्य धर्मे-पुन्ने गै होआ। उʼआं बापू गी रपेऽ दी गरज बड़ी ही, उʼनें तीर्थ करने आस्तै जाना हा।" देवू पंते पता नेईं एह् सारी गल्ल सुनी जां नेईं, पर ओह्दी सारी जिंद थर-थर कंबा करदी ही। "राम, राम" करदे उट्ठन लगा तां उमा ने उंʼदी बांह् फगड़ी लेई। देवू पंते रुहाली गलानी च रोहा कन्नै आखेआ, "छोड़, छोड़, छोड़ी दे मिगी।" इक धरीटी कन्नै उʼनें बांह् छड़काने आस्तै जोर लाया तां उमा बी बिंद उप्पर चकोई गेई, बांह् छुड़की गेई ते देवू पंत धिक्का खाइयै सामनै थम्मी कन्नै जाई बज्जे। उमा ने आखेआ, "गल्ल ते सुनो, हून भंडी पाने दी केह् लाह् ऐ? लोक सुनङन तां केह् आखङन?" "लोकें दे सिर सुआह्। पर बामू पंते मेरा धर्म गालेआ ऐ, सै में उसी इʼयां नेईं जान देना।" देवू बेचारा रुहानका होई गेदा हा। "पर उʼनेंगी हून करगेओ केह्?" उमा मनै च हस्सा करदी ही। "उसी, उसी में कच्चा निं खाई जाङ, ओह्दा कुल्ला निं फूकी देङ, ओह्दा घट्ट घोटियै।" देवू दी कचीची बटोई गेई। "पर इन्ना ते सोचो, मेरा केह् बनग?" उमा ने बास्ता पाया। "तूं, तूं बी उस्सै ही पिट्टेआं। देवू दा धर्म भ्रिश्ट करने दे इस पापे दा फल उसी मिले बगैर नेईं रेही सकदा, नेईं रेही सकदा, नेईं रेही सकदा।" दूए दिन बामदेव पंते दिक्खेआ जे उमा चुपचाप आइयै उंʼदे सामनै खड़ोई गेई ऐ। उʼनें चपाते कन्नै आखेआ, "इक्कली? हैं कुड़े, इक्कली? म्हूर्त ते परसू परतोने दा हा धीए। एह् किʼयां होआ?" "परसू तोड़ी कुʼन बलगदा बापू?" वाह। बस इन्नी। क्या बात है। कृष्णा जी, बड़ा-बड़ा शुक्रिया तुंʼदा। हां जी, शुक्रिया आह्ली कोई गल्ल निं। इन्नी अच्छी क्हानी तुसें इन्ने खूबसूरत ढंग कन्नै पढ़ियै असेंगी सनाई। तो जिʼयां दीपक होर क्हानी च डुब्बे दे हे, इʼयां तुस बी क्हानी च पूरे तरीके कन्नै डुब्बी दियां हियां, पूरी मसूस करियै इस क्हानी गी सनाया। तो बड़ी खूबसूरत। दिक्खो, अपने वक्त कोला किन्नी अग्गे दी गल्ल सोचदे हे शास्त्री होर। और उस वक्त इस किस्म दे, समझी लैओ, प्लाट उप्पर, कथानक उप्पर क्हानी लिखनी और अपने वक्त कोला अग्गे दी गल्ल ही। शास्त्री होर अगले वक्त दी गै सोचदे हे, अपने वक्त कोला अग्गे सोचदे हे, ताइयें ओह् प्लान करी लैंदे हे, ताइयें ओह् योजना बनाई लैंदे हे अगले कम्म करने दी। इस क्हानी च बी बड़ा खूबसूरत तरीके कन्नै उʼनें साढ़ी दकियानूसी सोच गी इक झुनक कराई दी ऐ एह्दे च। और इस लड़की दा चरित्र बी बड़ा खूबसूरत बनाए दा। केई बारी एह् बी आखेआ जंदा ऐ कि कुछ चरित्र केई बारी वैसे होंदे निं हैन समाज च, लेकिन ओह् ऐसे चरित्र जिसलै बनने शुरू होंदे न क्हानियें च ते लिटरेचर च, ते समाज च ऐसे चरित्र आई जंदे न। क्योंकि जिसलै लिटरेचर च ऐसा चीज आंदी ऐ, ते ओह् लेखक दी सोच दसदी ऐ। और लेखक दी सोच जेह्ड़ी ऐ, ओह् समाज दी सोच होंदी ऐ। लेखक दी सोच जिसलै आने आह्ले वक्त गी इक क्हानी दी शक्ल च तुंʼदे अग्गें रखदी ऐ, ते लोकें च उस किस्म दी सोच जागदी ऐ। और क्हानियां, कविता, लिटरेचर बी केई बारी क्रांति दा और तब्दीली दा कारण बनदे न। इस्सै तरीके दी, इस्सै ढंग दी एह् क्हानी ही। और उमा दा चरित्र अपने वक्त कोला बड़ा अग्गे दा चरित्र हा, बड़ी अग्गे दी सोच ही। और इʼयै इस क्हानी दी खूबसूरती ऐ। और बड़ी खूबसूरत क्हानी तुसें बड़े सुंदर ढंग कन्नै पढ़ियै असेंगी सनाई। इसदे कन्नै गै साढ़ा अज्ज दा एह् कार्यक्रम खत्म होंदा ऐ। और दीपक जी, तुंʼदा, कृष्णा जी, तुंʼदा बड़ा-बड़ा शुक्रिया। ते वीणा जी, तुसें बी सारी क्हानियां, दोए क्हानियां बड़े ध्यान कन्नै सुनियां। तुसें ते दोए क्हानियां बड़े ध्यान कन्नै सुनियां कि पढ़ी दियां न। इʼनें क्हानियें चा तुस लंघी दियां ओ, तुसें संपादन कीते दा इʼनें कताबें दा, जिंʼदे च एह् क्हानियां छपी दियां न। इसलेई तुस ते जानदियां ओ, इʼनें क्हानियें दा मर्म बी समझदियां। तो बड़ा अच्छा रेहा। में उम्मीद करना कि साढ़े जेह्ड़े दर्शक और श्रोता न, उʼनेंगी एह् क्हानियां अच्छियां लग्गियां होङन, पसंद आइयां होङन। अस अग्गें बी इस श्रृंखला च तुसेंगी अगला कार्यक्रम, क्हानियां सनागे या कविता सनागे, और जेह्ड़े पराने साढ़े लिखने आह्ले, जेह्ड़े लिखी गेदे न, उंʼदियां रचनां तुंʼदे तक पजागे। और ओह् जेह्ड़े अज्ज दे साढ़े कलाकार या क्हानीकार या लेखक या कवि न, उंʼदे मूंहा अस तुसेंगी परानियां रचनां तुंʼदे तक पजागे, सनागे। अदूं तक तुस साढ़ा इंतजार करो, और असेंगी उम्मीद ऐ कि तुस साढ़े अगले कार्यक्रम च बी इस्सै चाल्ली साढ़े कन्नै मिले दे रौह्गे ओ, और इस कार्यक्रम गी बद्ध कोला बद्ध शेयर करो, ताकि साढ़ी डोगरी मते कोला मते लोकें तक पुज्जै, साढ़ा साहित्य मते कोला मते लोकें तक। शुक्रिया जी, ते कन्नै शुक्रिया साढ़े पवन वर्मा हुंदा, जिʼनें इस कार्यक्रम दी बागडोर पिच्छुआं सारी संभाली दी ही, और इस कार्यक्रम गी उʼनें बड़े अच्छे ढंग कन्नै चलाया। तो सारें दा इक बारी परतियै शुक्रिया और शुभरात्रि। जेह्ड़े इत्थें लोक न उʼनेंगी शुभरात्रि, जेह्ड़े विदेश च साढ़ा दिक्खा दे न उʼनेंगी गुड मॉर्निंग। तो इसलेई सारी दुनिया च इस कार्यक्रम गी दिक्खेआ जंदा ऐ, मिगी इस गल्ला दा पता ऐ। इक बारी परतियै तुंʼदा बड़ा शुक्रिया, डोगरी संस्था पासेआ बी। धन्नवाद।